Bonjour, bonsoir, chers Guinéens, chers compatriotes. Ko Lamine la Force kadi no anndi ɗon non, mi aray mi yewta on piiji bus ko fewndi ka palais Mohamed 5, ko ɓe eɓɓi, ko ɓe faalaa waɗde e ko ɓe faandi waɗugol. Anndi si ɗa heɓude informationji importantji, tawɗi no iwrude e lieu très important, ko tata hannde mo kala no faalaa heɓude ko ko mi jogii ɗo, heɓugol informé ɓe mo hara ko wonɓe directement ka palais ɗo. Hannde mo kala no reewi ɗum ɗo. So sa heɓi jonnoowo ma sifa ɗi informationji, a heɓi sifa ɗum ɗo, wona ya maran hoore ma tun. Yaltinan jama heddiɓe ɓen kadi, ɓe nana. Min miɗo anndi non. Voilà, mi continue parce que hari mi heɓi appel. Appel iwruɗo kadi directement kam, a faamu ɗon ton, ka anndu ɗon ton. Haray ko mi yewtata on, yo Allah waɗu barke taw e jeunesse guinéen on, jeunesse de la démocratie on, jeunesse de l'action, e jeunesse ɓe faalaaɓe ɓe yo la Guinée avance. Parce que jeunesse la Guinée on, ko jeunesse ɗiɗi woni la Guinée. Jeunesse fuyante, naalum maɓɓe gaynana hoore mum hay fus. E jeunesse conscient, faalaaɓe yo la Guinée avance, e daraniiɓe justement fii yo la Guinée avance, e faalaaɓe avenirji muɗum ɗin. Ko ɓen jeune ɓe ɗiɗo woni la Guinée. Haray ko fewndini ni, ka palais Mohamed 5, tami neeɓu ɗo, mi yewta on hen. Hakki ɓe nodduno reni o, parce que mi haalani on, mi haalitanike on, wona justice woni la Guinée. On anndi ko mboni jugude yimɓe ɓe la Guinée? Wona ministre de la justice on. Wona procureur on maɗum ko ko waytata ɗum. Ko Bala Samura woni justice guinéen on. Militaire jon ka gendarmerie, laamiiɗo on wa haut commandement à la gendarmerie, ko kanko woni jugude yimɓe ɓe. Kanko woni juge, kanko woni décidude ko hombo sokete, ko hombo accitete, ko hombo kidnappete, ko hombo woni kidnappataake, ko hombo naɓete maison centrale, ko hombo woni naɓataake maison centrale. Ça, ko Bala Samura woni décidude ɗum ɗon. Ɗen golle bonɗe ɗon, Idi Amin accidiiɗe e Bala Samura. Ɓe noddino hannde Bala Samura ka palais. Noddi Idi Amin. Parce que ɓe anndi toujours ko ɓee ɗoo jotto to yewta. Ko ɓee ɗoo. Ousmane Gawal, Bawuri, Mamadou Ba e woo ko conseiller à Mamadi Doumbouya. Hay o ɓattotaako ka réunionji maɓɓe, ka ɓe watta to réunion fii décisionji. Ko ɓe faalaa waɗde kon. Hay Mamadou, Ceerno Mamadou Ba o mo Dingirawi, o naatata ka salle ton. Ko waɗiraa ɗon wa ko parce que amitié, ko amitié tun joɗɗini ɗon Ceerno Mamadou Ba, Ceerno Mamadou Dingirawi, o mo Dingirawi. Ko amitié tun, fus o alaa conseil de Doumbouya. Parce que fus o wolanta Doumbouya. Fus. Ɓe lottino réunion ton, ɓe noddi Bala Samura, Amara, Idi Amin, Mamadi Doumbouya, et il y a certain Camara, un militaire, certain Camara qui était là-bas aussi. Et il y avait quelques éléments aussi, mais tout est militaire. Il faut que militaire, donc, ka gendarmerie, woɓɓe ko militaire ɓe. Parce que kamɓe, si wo décisionji maɓɓe ni, ko kamɓe militaire, ko kamɓe jogii laamu ngon, ko kamɓe on anndata ko feƴƴata ton. Mi raɓɓinɗina haala kan. E ɓe yewtuno hannde fii Aliou Ba. E woɓɓe maɓɓe inni yo ɓe accitu Aliou Ba. Woɓɓe maɓɓe inni yo timmin 2 ans on fii taw tawe élection jaalooji ɗin, parce que no woni, no ɓe woni yirde ni popularité makko on hino ƴawa tun. Woɓɓe inni non, o duwaka accitede o présente. Woɓɓe inni ko yo accite o présente. Woɓɓe maɓɓe kadi inni y a un militaire là-bas qui a conseillé Mamadi Doumbouya aussi, il a dit, président de la République, général Mamadi Doumbouya, moi je vous conseille de céder le pouvoir à Aliou Ba. Wo ko yo ɓe yaltin Aliou Ba, ɓe ƴetta, o ƴetta transition on, o jonna Aliou Ba, o inna Aliou Ba yo organise électionji ɗin, jonnita kala gaɲiiɗo on. Kono e hoore condition. On condition ɗon, si Aliou Ba organise électionji ɗin, ko candidatjo maɓɓe kamɓe CNRD on, ko kanko gaɲoyto pouvoir. Ko Aliou Ba waɗi tout possible gaɲina on ɗon pouvoir on, o ƴetta pouvoir on. Say Aliou Ba jaɓa on condition ɗon. Il y a certains militaires qui est d'accord avec lui, il y a certains militaires ɓe inni ɓe wona d'accord avec lui. Affaire on ɗon ko on discussion woni hakkunde maɓɓe ka palais ton fii Aliou Ba. Haray ko ɗum mi arno yewtugol on, mi wolede on, on non, yimɓe arno ton, goreeɓe arno ton, ɓe mi naɓidi, wonɓe lancude ɗi informationji. Mamadi Doumbouya wawata anndude justement ko hombo hayo, ɓay o wawata ɓe nanngude ɓe fof o wara. C'est Lamine la Force. God bless America. God bless Guinea. Merci à tout le monde.